Dini ulening masi bwsak lehi kharmin labuhi phaiboba, bokhe khnari abunang. Sainsi khali saosi grasa subung hading mani phrang magin longthai labuhi phaibani. Ode bo longthai khe bo grasa subung nakhlaikha, madaini murdi slamkhani. Oni murdi slamyaba yaodi jang bo longthai khe slamkhani, dukhaokhani. Odehe masi longthai de gaolangkha situ. Ode masi longthai khe bo grasa subung murdi slamkhani, madaini. Ode bo madaini murdi khe ra dengkha, madai kho dengkhani. Ode bo longthai gaolangyaba khe madai kho thangyaba lama ha dengkha situthi. Ode bo madai khe subung buthu gajain gajainni phrang phaihi khlim phairene, khim seng phairene. Ode masi longthai lama ha dengjaoyaba, bokhela khrip subung buthu baigle hi thangre, gaphlilangrene. Sainsi ulening bo longthai gaoyaba lama ha dengjaoyaba singrene, bo grasa subung la ning jang ang khe jaga masini phrang labuba. Thikhala ning khela subung buthu phaihi khlimdu, khripbo hamjaodu, dorson khlaidu, khim sengdu. Ang khela khripbo yaga jang baigle thangdu, gaphli langdu, na jabaoli? Obaha bo murdi minisro mini he sainthirene. Okhalini basain khe wainsu dokho ning, ning jang ang khe bo grasa subung murdi slamba. Obaha ning la dukhu suiya, khalaoya, gaolanglakha. Ang la khalaoba donglaba, asalai dukhu jakhabo, dukhu suiba. Obani dini malai subung buthu phaihi ang khe khlimdu. Go olening lugurao buthu, jini dakhna, jini habsao hamkhase, mojangkhase, khripbo sao mithiba, jini habsao hamyakhade, mojangyakhade, saosibo mithiya. Jini habsao bede mojang ma thikhade, jing asba haba jenma nangdu, o haba ha khalaoma nangdu, dukhu suima nangdu, dukhu suikhase, khalaokhase, asbabo saomin muthang jaba. Lugurao, nini habsao khe bede khlaima, bode nini yaohase. Bo longthai magin ha naji longthai lai jama, bode nini yaohase. Lugurao, dinini kharmin la eraning jamrikha. Ani Facebook khe follow khlaiyago thikhade khlaisoha. Ang elening mojangsi mojangsi kharmin labu phalangdu, khaha bol maindao ginyaba. Ode share bo khlaiha, muluk krong brini bili jini Dima jadi dongba, bo khrip bo nuthing, saosilai, jani baoma salaithing, jani habsao mojang daothing baohi, angbo elening hamsi hamsi kharmin labu phalangdu. So ani video khe naibani, thank you so much. Juthai.